Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tulai hi akiboiyin, hijeh a chu ahun le phat a hi thu ahung kisei man poi. Ahinla inampi dinmun hi akivet ding le hin, akipona jin, ithilbol dan u le ivaihop dan u le lamkai ihina u hi ivetna hile, sit um akisa in, ajeh chu inampin tu chunga gentheina hahsatna akitohna u hi asang tan, hijeh a chu moh tou maimai thei akihi tapoi ti hi ivetna hile, akoi akoi jong hi kilungkim jilou ahin, hijeh a chu koima oimona le hiti khati tina jong ahi dehpoi, ahinla igamsung boina u, igenthei ihahsat dan le inampin gentheina ahin thohna u hi ivetna hile, lainat um kasa in, hijeh a chu chomcha ilainatna u kahin sei ding ahin, hijeh a chu hoitah in ana ve leu hen. Tuni chan geiya Meitei hihen, Central Government hijongle, eijo lhepnau le amaho lungthima ilut jeng jeh uva jong hi, inampin, mipin genthei athohna u hi akive jou jipoi. Hijeh a chu tunia hiche video chomcha hi kahin sem ahin, tunia eiho ichennauva PR ahung um hi, hiche hi Meitei ho jeh a um ahin, Meitei ho a dinga um ahin, Kuki chate a dinga um ahipoi ti hi ihet masat u angai. Ahinla ichenna gamsunga PR ahung lhah phatna chu, hiche PR hi iti advantage ilah diu ham ti ho jong hi video ni lang ana kisem tan, tunia jong hi kasei nom pen chu ahile, hiche PR hung um le iboina u, Central Government in tuletua alang alanga Meitei hihen, Kuki ho hijongle warning ipeh u, gihna eibol u hi, eiho a ding ahipoi. Tua hi Meitei ho phat ahi, hiche hi Meitei ho phat ahin, eiho phat ahi naipoi ti hi kasei doh nom in ahi. Ipi jeh a eiho phat ahi naipoi ti ham ti ahile, janhi news ho chu ivet nauva hile ihet diu ahin, hiche janhi news a hung kisei pen chu ahile, Meitei Arambai Tenggol ho hin thal tampi ana samit uve ti ahi. News dang danga chu ivetna hile, 300 val lang, 300 plus ahilouleh 400 plus ti langa hi asei uvin. Atheng tah a sei dinga chu, hichea Arambai Tenggol hon apehdoh mong mong hi 241 bou ahi. Aban le 241 ahin pehdoh nauva jong chu alim ho hi gave kit leu chun, government police in hiche tobanga single barrel akoi diu natahsan uvem? Koima tulaiya angol kium talou ahi, hichea akoi ho jouse single barrel ahi, hiche ho jong hi, hiche langa ho jong hi. Aban le hichea kengkoh ho hi sepai camp a kona aguhdoh u ham? Ahilouleh hiche lukhuh ho hi sepai camp a kona kilahdoh u ham? Hilou ahi. Hiche hi amaho adeilou ho, ahilouleh amanlou ho, Kuki chate toh kidouna aman thei ahipoi ti ho bou hi ahin pehlut u ahin, hiche ho jal a hi, tua hi amaho hin center ho hi lungthim bolgot kit u ahin, alungthim bolgot nau chu ipi ham ti ahile, center force in tuletua hi governor pa mangcha a hi ni 7 sunga nathal manchah ho hin podoh uvin, hin pedoh uvin, ahilouleh Manipur gamsunga police station a thal asang tel a nalahdoh ho, 6000, 7000 nalahdoh ho, nin nungpeh louva ahile center force in operation hung kibol ding, nachung uva action kila ding ahi tia gihna abol uva ahile, hiche nachung chona chu thal gudoh lah a, a leader pau Korounganba ti pau jong hi NIA in arrest bol thei dinga warrant apehsa ahin, ti chu matna dinga, mat theina dinga lekha issue jong ana bolsa uva. Ahinla, amaho atam behseh uva chu ana mat theilou ahin, aphat kilem hi avet jing u ahin, ahinla tu chunga governor in ama ana kou kit a, ana kihoupi kit thei ahile chun hichea hi thil khat aume ti ahin. Center government jong hin lungthim neitah a pang u ahin, hijeh a chu amaho kilungthim boltona le amaho kiteptona ahi, eihon imacha iphatchomna diu le eiho a dinga imacha asetna jong um deh lou ahi ti hi ihet u ngai ahi. Amahon thal ape tauve, amahon thal apedoh uvin, akihuhdoh theina ding uvin thal apedoh uve ti ahi. Eihon jong thal gulou pipin jong ithal manchah ho, igam opeh doh jing ho hi thil dih ahipoi, hiche ho hi ibol lou diu ahi. Tuni a hi Meitei ho phat ahin, ipi bola eiho phat ahi naipoi itiu ham iti ahile, eihon ithum u chu separate administration ahin. Hiche separate administration ihin phondoh peh uva, hoitah a ihin peh teng ule, hinge, ithal jouseu jong peuvinte, akhohpoi. Eihon jong ikengkoh chan geiya peuvinte, ilukhuh chan geiya peuvinte. Ajeh chu ithil thum u ihin peh tah jeh uva chu ipeh diuva hijongle ipeh diu ahi, ahinla tuni a hi eihon ipehdoh phat ahi naipoi ti vang hi kaseidoh nom in ahi. Tua jong hi, hitia hi eihon PR ahung lhan, hitia bol ding ahi tia government PR ahung kiti teng le, President Rule ahung kiti teng le, thilha banga ikichat u hi adihpoi. Illegal tah a na itoh lou ahile chun, legal tah a dan toh kitoh tah a vai ihop ma, na itoh le, ipi rule um jongle, eitoh kha thei lou, ei a dinga setna aumpoi. Central Government in itobanga bol jongle, eijona ding aumpoi ti hi igel u angai. Jani nikho a jong chu gave leu chun, gamgi phaiya i duty na ho, Central Force ho mangcha a ahin suhsetna ho banga hi pan ilah thei uva ahin, hiche uva hi CSO in pan ilah uva, PR mangcha a chu tua hi lamlen ho jong ikhah diu, indefinite ho jong ikou thei uva ahitai. Ajeh chu ithu ache louva, igam sunga ipi highway, National Highway, Asian Highway tiu henlang bol u jongle, hiche keiho gam ahin, keiho gam sunga nalut thei lou diu ahi tila bypass asem u ngai ahi. Hiche chan gei chu igam sunga thu kinei ahi, ahinla tuni a hi ivet na hile, Asian Highway kisem ding ahin, hiche uva hi eviction hung kibol ding ahin, na in mun, na lou mun kisuhse ding ahi ti ahile, eiho chu in mun lou mun kisuhsetna ahile, hiche khel a chu sum hijat hijat kimu ding, hiche langa chu kiboi kit na, i in mun, i lou mun aset ding chu khoh kisa kit lou ahi. Hiche kaga seilona pen chu ahile, masanga ipu ipa teuvin British ho ana sat nauva, British hon ana dalhah ding kon uva, ipi nadei uvam seiuvin ati ahile, gam le go thum lou hela, ponsan le thih nang ho pou ana thum tobang uva chu tuni a jong hi eihon i in i lou isuhmang peh u henlang, sum tampi pi ipe le kalung adam e ti tobanga ithum u chu hung kilou thim ahi. Hijeh a chu tulai a hi hoilai gam hijongle, min akhopi sunga koiman highway alhaisah lou ahi. Highway lhaina dinga hi min bypass abol soh kei uva ahi. Hiche tobang ho hi mipil ahin, hoilai gam hijongle, koiman highway kiti mong mong hi akhopi sunga lutsah hi lhomcha bou um ahi. Khopi sunga kiti a hi lamlen ahung lhah teng le, in mun lou mun kisuse, chule den jong danger deu ahi. Kilamlhah tona hihen, ahilou vaile, thil ibol nom a um a jongle kibol thei lou tobang khat ahi. Um ahi jeh a chu tua jong hi city atamjo hi veleu chun, ipi bola highway ho hi bypass kibol ham ti ana khol leu chun nahet diu ahi. Hiche chu seilou a jong ihet soh kei diu ahin, ahinla tuni a hi eiho, i khopi sung lai, i tap, i mei tina, i insung tah a highway hung lhai ding. Ahinla hiche chu i in i lou ho chu ahin phelhah diu, i tapsah tah a lamlen hung kilhun ta ding, hijongle khoh kisa lou, sum imu pou le khoh isah lou pa vang hi boi um ahi. Hijeh a chu tuni a jong hi, i gam i nam sunga boina ijat hung jongle, sum ikila imu diu a, sum ikila ding pou vale, khoh poi iti uva ipan pa vang hi lainat um kasa in ahi. Hijeh a chu ilhunsah diu hihen lang, ibol diu hijongle, eiho thu a chau ngai ahi. Tuni a thil kibol ho, gamgi phaiya in le lou, ahilou le hiche uva duty ipoh nau, nute hon asun ajan a nadin na ho, hiche ahin suhset na ho uva jong thu kinei jou talou ahin, igam sunga sum le pai kila uva, hitia hi aphat chenga, in ilou kisuse hen lang, ipi chu kisuse hen lang, ithaneina kiladoh jongle, sum imu pou le tipa lunggel iput laiseuva, inam sunga hahsatna hi, kimlou ding, manglou ding ahi ti vang hi, kaseidoh nom in ahi. Kanam mite ho, Meitei gam sunga hi, boina ijat um hen lang, lunggimna ijat um hen lang, kilhepna ijat um jongle, eiho Kuki chate, Kuki Christian chate ihiuvin, Christian a kiloikhom khat ihiuvin, Pathen chate khat ihiuvin, hijeh a chu thudih a vaihop ding go hitin, thudih a pan ding hi tohgon neileu hen, igam sunga hung chenglut nom jong tam intin, hoilai mun hijongle, inam mi ho jousen ihin del diu ahi. Ahinla tunia hi, hiche chan gei gentheina ithoh tauva, imipi ho jousen aponauve, ahinla ipi bola, igam sung uva hung chenglut theilou ham, hung chenglut nomlou ham ti hi kholeu hen, adihsetna chu eiho lah a hi, system kitup lou ahi, inam sung uva kivaipoh dan akitup lou jeh ahi. Hiche tobanga mipin gentheina hung kitoh a, khat le khat kilungsetna lhasam, mi imelma ho tha sanga, isopi tha ding ahilouleh, isopi chunga nehdoh ding joh hi, lungthim iput jeh uva, tunia koima inam sung uva akikum nom behseh kiumlou ahi. Hijeh a chu masanga patna jong kana seitan, inam sung khangtou hen lang, imite ho hin thanei hen ahilouva ahile, inam sung uva hi, ichan ham khat khantouna um hen, inam sung chondan kikhel tahen tia, pan ilah mongmong uva ahile chun, amasapena nam sepai khat bou ngai ahi, nam sepai thum le li kideilou ahi. Hijeh a chu mipin itosot theina diu le, mipi ipankhomna diu, amasapena chu nam sepai ahi. Tunia India gam huh ho hi, ahilouva ahile gam dangdang ho hijongle, ahuh hi koi ham? Asepai ho ahi. Gal aum tengle koi ham amatonga pang? Anam sepai ho ahi. A government in natoh ahi. Government in vai ahopma, agam sepai hon hitia chu pan alah u ahin, tunia jong hi, Kuki government in vai ahopma, galsat ding akiti tengle hin, nam sepai amasapena pan ngai ahin, nam sepai akitup louva ahile, igalsatpeh ding um theilou ahi, mihem kinepna ding jong umlou, anam sung jong damlou ahi. Tunia hi Indian Army ho hi, ichan ham khat a lhahsamna nei hen lang hile China in matah a India gam sung hi alo ding ahitai. Ahinla China in tuni chan geia India hi jana apeh a, agam sung alo theilou hi ipi jeh ham tile Indian government in Indian Army asemdoh jeh a, Indian Army ahat jeh a chu, alodoh theilou ahin, hiche tobanga chu eiho nam sung jong hi kitoh tah a ithil thum u mu hitin, pangkhom u hitin, jalen tah a Kuki chate umna sunga Kuki chate tilouvin thu neida hen itiuva ahile chun, nam sepai khat bou inei u angai. Hiche na dinga chu CSO jong khat bou inei u angaiyin, Pathen kitah tah a ihou angaiyin, ihou u Pathen thu toh kitoh a hi ichon u jong ngai ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Tuni chan geia inam sung genthei hahsatna ho ivetnauva ahile, mi umdan dan iga jui uvin, Meitei hon thal ahin pehdoh le, eihon jong ipehdoh, eihon ipi iti tah chu, Meitei ho thal chu iga guh uva ahilou, police station a iti a chu thal iga guhdoh uva, hichea chu ipehlut got u ham? Hilou ahi kanam mite ho. Tunia hi Central Government in hinsei hen lang gihna jat chom chom bol jongle, nanghon keiho thum napeh tokah uvin, keihon imacha pehdoh pouving e tia amaho jong gih ngai ahitai. Hitia hi ipan ngamlouva ahile, inam sung boi ding ahi. Tu chunga Meitei hon thal submit abol ho jong hi, ga nung vet leu hen, jachat a um a um ahi. Jachat a um e katina chu, Center Force ho ajou lhep mo ahin. Amahon ana lahdoh uva chu SLR, INSAS ti ho, AK rifle ti ho, jat chom chom lahdoh mai thei u ahi, ahinla, tu chung ahin submit nauva chu, cartridge atampi ahin submit. Cartridge ho chu police station a chu register a chu um nam, alahdoh ho chu um hinam? Ajeh chu hichea sepai hon, ahilou le Center Force in atup le adoi pen chu ahile, tu chunga Meitei hon nalahdoh u 6000, 7000 ho chu submit hin nung bol uvin ti ahin. Hiche lai lah a chu 241 ga ki submit mai mai chu aman thei lou ho bou chu ahin pe u jong hi mai thei, ahilou le atamjo hi cartridge hi nalai chu. Ahile, hiche 7000 hi hoilai a koi ham? Alim ho jong chu imu diu ahin, ahin poh nau hiche 241 bou chu gari ni jen a ahin lhoh chu. Ahile, hiche 7000 lhoh na dinga chu gari ijat ngai tantem? Hiche ho jouse chu hoilai a asel uva, tuni chan gei a ipi bol a governor to kihou thei na ding deisah na a chu hiche tobang na ahin toh u ham? Hiche hi Kuki chate kilhep na dinga na hung kitong ahin, hijeh a chu ichi ithei u angai. Kingolsah hon ahi tapon, khat le khat kivet da a, khat le khat kihouset phat jong ahi tapon, inam sung uva ipan dan ho hi ikhel phat u ahitai. CSO hon jong lung ikhel diu, nam lamkai hon jong lung ikhel diu, mipi hon jong lung ikhel diu, tua PR um pet na hi atheng tah a sei dinga, mipi ho dinga hi natoh thei pen tah khat chu ahi ahile, gache a police station ho hi khahpi jing ding. Keiho Manipur Police to ka kimat tapouve, keiho achom kahi tauve tia, achom organize ka kibol diu ahi. Hiche phondoh na nei bolpeh lou uva ahile, na police station u jong kihong talou ding, na DC u jong kihong talou ding, ipi office hi jong le kihong talou ding ahi. Government khat nei sempeh uvin tia ikiphin tokah uva chu imacha jong imu lou diu ahi. Hiche ho jouse ihet soh kei u ahi, ahinla ibol ngam lou nau chu ipi jeh ham tile, nam sepai khat na kium lou, CSO khat na kium lou, Pathen doi langa na itoh lou ahi. Injou a isei ma bang uva, eima pocket na hung lut ding a um pou le, ilhap sanga tilhen itap konga gari hung lhai ding jong khoh a kisa lou tobang chu ahi. Inampi sunga thisan ijat long ta jong le, kei kahinna a kasakhao apoh jing pou ahile ti lunggel iput pau hi, hiche idalhah tokah uva inam sung khangtou lou ding ahi. Injou le kiha sei hen lang hile, mi lunghanna atongkha tampi hung um thei ahin, hijeh a chu ihet them na diuva, inam sung ngainatna jal le inam sung gentheina ho ivet ding le, pohnatna jal a hi sei lou ding akiti jong le hung kisei doh ji ahin, hiche ho hi lamkai hon hethem u hitin, ivaihop dan ho hi hoitah a pan ilah u le, Center Force hihen, State Force hi jong le, eiho khut noiya um ding ahi. Ipi jeh ham tile, igam sung ahi. Thu khat ihet thei na diuvin achaina pen in khat gasei be kit le. Nang mi khat to na kinah a, kholai dunga na kinah lhon a, na kisat to lhon ahile, ahat papa chu ahat jo hi jeng ding ahi. Ahat papa chun thu anei ding, ahat papa chun themchang ding ahin. Ahinla, mi khat to na kinah a, khatpa na melmapa chun na insunga ahin bulu ahile, na insunga chu gucha hihen ahilou le, nang that dinga hung hi jong le, nang kinahpi ding meimei a hung na that ding hi hi jong le, na in compound sunga ahung lutna, nangin chemcha na kipatna na tha a, thal na kipatna na kaplih jong le, ama mo ahi. Ipi jeh ham tile, nangma compound na hung lutna, nangma gam sunga, na insunga hung lutna ahin, aman kei tha goi nati jong le, themna chanchan jeng ding ahi. Hiche tobang kilolna chu Indian Constitution a jong um ahin. Hijeh a chu tunia jong hi igam sung uva na kitong, inam sung uva, igam sung uva, Central Government hihen, State Government hi jong le, ana toh u hi adih poi tia hoitah a ipan uva ahile, koicha ham ithem thei ding. Ahinla, hiche chu kasei ma banga chu, nam sepai khat angaiyin, CSO khat angaiyin, i Pathen ihou dan u hi kitup tah a ihou uva, dih tah a ihou masang se uva, amin maimai a ihou uva, sum mu theina ding maimai a Pathen ihou uva, sum mu theina ding maimai a thal ichoi uva, sum mu theina ding maimai a leader ihi got nauva ahile, tunia Kuki chate matha ding ahiuve. Imacha kikanna lou ding ahi ti hi kasei doh nom in, nam igam ingailutna, itu icha khang a zalenna ding inop uva ahile, inopsahna ho, ithanopna ho jouse idalhah uva, masang hinkho ding gelna a na itoh u angai ti hi achaina a kaga sei thei in tin, hichan chu tuni Kuki channel a Meitei ho phat ahin, eiho phat ahi naipoi. Meitei hon anop nop pedoh tauvinte, anop nop bol tauvinte, hijongle tunia hi eihon ithil choi u ilhasoh phat u ahipoi, ilunggel u ikilhadai phat u ahi naipoi, igam tup u le ithil tup u ilhung naipouve ti hi achaina a kasei thei in tin, tuni Kuki channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.